का करित है? जिज्जी, का करत हिउ? का करित है ललका? ये चखुरी उखुरी चखुरित है, का करी? जियरा हमार जरि गा है। काहे जिज्जी, का होइगा? कहत रहिउ कि मोटर से बोवाइ देबै, तब काहे नाहीं बोवाइउ? मोटरहवा कहीं जोतबै न करत, तब का करी बहिनी? हिम हमार एकदम कचाइ गएन है गोड़त गोड़त, अउर मुँह पा अनाज पानी नाहीं परा है। देखत हिउ, रस्तवो रहा, तब्बो नाहीं मोटरहवा आवा जोतिस। अब हम का करी? एतना करियर होइगा, कहिए नाहीं वैराए रहेन, अउ एतना खेतवा करियर होइगा, गोड़ नाहीं जात है बहिनी। तनको दम नाहीं लागत है, एतना ज्यादा तबियतवा हमार खराब रहा। का करे, का हैया पकड़ लिए मोटरहवा का। ई मोटरहवा का कहेन, कही रहा जिज्जी, तब्बो नाहीं जोतिस। तू एकदम से परेशान होइ गई वही मइहाँ, नीकौ नाहीं रहत हिउ। का करबो, देखत हिउ केतना चखुरी है। जिज्जी, तू तो परेशान होइ जाबो चखुरत चखुरत। हाय रे हमार मैया, एतना चखुरी है दादा। एक दहिजरी पूतो का कहेन रहा कि जोत दियो, लेकिन नाहीं जोतिस। वही दिना हमहू कहेन रहा जिज्जी, गन्नवा छोला रहेन। तब कहिस कि मोटरई ना घूमी, मोटरई ना घूमी। अगर अक्को चक्कर ना जोते हुए तब कहित मोटरा ना घूमी जिज्जी। का करा जाए, अगर आइ गए है नसकटऊ, उनका हैया भगवती माई उठाइ लइ जाए मोटरहऊ कइहाँ। का करी ललका, एकदम जियरा वरा हमार ऊब गई ही मइहाँ। देखती केतना घाम है, खाइ को नाहीं आएन रहा, जाना रहेन कि हाली से गोड़ जाई। अउ आएन गोड़े लागेन तब एतना करियर होइगा, एतना करियर होइगा कि का करी। अब हम का करी बहिनी, एतना ज्यादा ई खेतवा मेहनत लागत है। कहेन हाँ केराव बोइ दी, सभे बोए हैं, सबके लड़के खइहैं तो हमार लड़के तकिहैं। का करी जिज्जी, एतना जीव कचान है, जियरा वरा जरि गा। खेती के पाछे तो दिया बिलाइ जात है। सही जिज्जी, खेते के पाछे तो दिया सही बिलाइ जात है। एकदम से नी यही मइहाँ भूख प्यास सब त्यागे के परत है खेती के पीछे। देखत हिउ उनके हम गन्नवो नाहीं छोलाइ पाएन ना वही दिना, अउ रिसियाइ जइहैं। का करत ही दुनो जनी, ई खेतवा में का बतुआत हिउ? हाँ ललका बहिनी, इनहू आइ गई। ई दखनैया तो जहाँ नाहीं तहाँ पहुँची रहत ही, ई बिन बुलाएन पहुँची रहत ही। के जानी कहाँ से जान गए, एका इही जुनिया गोबरई पाथे के रहा। हाँ जिज्जी, हाँ, इहो आइ पहुँच गए। अभी आइ गए मजा लिए। अभी आई, यहीं खड़ी होइ जे, हाली डोली ना, भतार काटी। का हो जिज्जी, का कहत ही? का ललका, का कहत ही तू? इही जुनिया आइ गए, अपने खेते खरियाने ना आई? हम अपने खेते आने गोबर पाथै, तोहार का मूड़ पिरात है? हाँ दखिनहा, आवो, आवो। आई नहीं जिज्जी, यहीं गोड़त रही तो हमहू चली आएन रहा, देखत ही केतना उसियारा है। जिज्जी का करें, परेशान होइ गए एकदम से, हिम चखुरी चखुरत चखुरत। करियर होइ गए, गोड़ी नाहीं पावत रही तो देखो केतना चखुरी है। हाँ बहिनी, चखुरिया तो बहुत है जिज्जी के खेतवा मइहाँ। का बोइबो जिज्जी? का हो दखिनहा, का बोइब? कहेन ना केराव बोइ दी, सभे बोए हैं तो हमहू बोइ दी केरइये। है 2-2.5 बिस्सा खेत, बोइ देबे तो हमरो लड़के चबाइ पाए जइहैं, अगर बच जाई लीलगाय सियार से नी तो। हाँ जिज्जी, बोइ दियो, ठीक है, बोइ दियो, वो होइ जाई नी, बेकार तो होइ जाई, लड़कवे गुदरिये चबाइ लेहैं। जाइत है जिज्जी, तब जाई गोबरा पाथी, खदरवन जाइत है, जाइत है पाथी आई, तब बहिन संझा मिला जाए, अभी गेड़ वेड़ चले जाइत है। हाँ बहिनी, अब जाइत है, हमहू खाए वाए आई, भैया परई जाए खेत बारी, खाए तब जंगरा लागी बहिनी, नाहीं ना लागी वागी, गोड़ वोड़ नाहीं जाई। हाँ जिज्जी, चलो हमहू चलित है, आएन है ये खेत बारी देखै। चलो तब संझा का आवा जाए, तब कौनो काम करा जाए। चलो हमहू घरे वरे देखि आई, कुल परा है।